Redyans 4. An awel herwydh Sen Luk, chaptra 2, gwersyow 1, 3 dhe 7. Y'n termyn ma erghi a wrug an Cesar Augustus may fe niverys oll an dus y'n emperoureth. Pub oll eth dhe vos niverys, pub huni dh'y dre y honan. Yndella Josef eth a-dhyworth Galila, an dre Nasara, bys dhe ger Davydh, Bethlehem henwys, hag ena dhe vos niverys gans Maria y wreg, esa owth omdhon. Hag i ena ow triga, y teuth dhedhi hy thermyn ha hi a dhinythis hy mab kynsa genys. Ha hi y vaylya a-derdro yn lystennow, ha hi y worra y'n presep y'n stabel. Rag nyns esa le y'n ostel. Hemm, Duw re... Duw. I'm sorry. They're not written here. I'm sorry. I'm sorry. I rehearsed them back there. Franz, you. I'm sorry. Hemm yw ger an Arlodh. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassyes. Dhe Dhuw re bo grassyes. Meur ras bras, henn o splann. Bryntin, meur ras bras. Thank you. Yeah, sorry about that. A, na fors. Splann yw klewes furvow dyffrans agan yeth.